Axti nuebux axɨna tabax kiurubu, nixhanakax. Axti tichauki nupukux pisio, baserebio ɨmo bakɨx. Isiatai ane axɨna pakux. Ni na pakux nobitaix. Axti putubu na pakux nisux amarillo. Ane nobitaix. Aibunaitu pakux masamuka masako. Takanaityo ane takonex. Axɨna takones axti tichauki pisio. Pisio purusubi. Nix taito nasusi abaesa. Abaesa. Abeityo arukinanañantai nubaka takoneka. Niyɨ takonex usiña, usiña. Niyɨx baserebio nauki uxiane nu'ux. Ok. Takonex. Usiña, usiña. Isiatai ane pakiox, ¿cómo es? Paxiox. Paxiox. Ni axɨna paxiox sirimanax. Nita paxiox axti putubu nisux amarillo. Amarillo. Nobitaix, aún nobitaix. Pero cuando putubu nisux amarillo. Kiurubu usiña. Usiña. Taito uniña. Usiña, usiña. Uniña, uniña. Abe sirimana niyos nisux bokibikixh. Pero no se come esto, ¿no? Se bota. Takanaityo ane nokox. Axɨna nokox, tyaix, nitaikixh. Nitaikixh kibikixh, nomixh uiba baratax, barataka. Baserebio ɨmo niyati nipiaix. Axti putubu nisux nañetux amarillo. Baserebioityo ɨmo yubarata nupauche. Pauches. Aneityo axɨna kichores. Kichores. Nixh axɨna kichores chimiama, chimiama, chimiama. Baserebio ɨmo pemakax. Baserebio ɨmo pemakax. Axti ubaka chama utasaka uix, uix. No vas a aguantar el que está al lado. Si axti ubaka chama utasaka uix, no aguantan la cosa. Abeityo urukiñantai niyusux. Purusubi, kape, aikibisi también. Isiakatai ane piñax. Piñax. Ni axɨna piñax takana neankix. Nasux mokimianene aɨbu nikimes. Nikimes. Axti putubu nitax nisux amarillo. Nobitaix au, nobitaix. Amarillo. Isiatai usiña taito uniña. Isiatai usiña taito uniña. Usiña. Uniña. Usiña taito uniña. Auna nitakirux utisiankata kiatax nabatax santía. Santía. Nikitipi nitax nobitaix nisux. Isiatai usiña taito uniña nañentux. Axti sirimanax umianene. Abe sirimanax niox bokibisi eana neñatux. Usiña. Demasiado usiña. Auna takirusu nixhapariki apina niyachikoi, chapie ñanunekax, chapie yiriabuka. Eso sería, licen. Uxiampae. Nanitya cabeza de Tristán. Nitian mama, técnico ILC. A ver, chane inquiriati apumanach. Licen, tengo problema con su audio. ¿No se escucha? Champɨ. Champɨ. Más o menos. Ya. Bueno, Champɨ, champɨ. No, no se escucha nada. Nada. Ahora, ¿se escucha? Ahora sí, más o menos. Bueno, Tristán, ¿no? Tristán, Tristancito. Ya, de eso, ¿no? Está bonito tu presentación de tu unidad que te correspondió, muy excelente. Ahora te pedimos o te pido para que tú ya lo practiques, lo lleves adelante, todo lo que aprendiste en este curso, ¿no? Nivel básico, sabemos de que lleva, pero no nada imposible. Para mí, como evaluador, está muy bien, lo has hecho todo en el idioma bésiro, todo. Eso es lo que nosotros queremos, que lo escuchemos el idioma bésiro en tu nivel básico, que vaya todo en el bésiro, porque así se nota de que has aprendido. Felicidades, Tristán, que siga adelante. Muchísimas gracias, licenciado. Y claro que sí, nos va a servir para toda la vida. Yo creo que he escogido una carrera que siempre va de la mano con el bésiro, que es el ser maestro. Y todos los años, todo el tiempo voy a estar practicando y enseñando. Es muy interesante y bonito no dejar perder nuestra lengua materna. Muchas gracias. Muy bien. Gracias, Luis. José. Tristán, también felicitarte por el trabajo, por la evaluación que ha hecho. Y pedirte que, bueno, no se quede ahí, ¿no? Uno es lo que han aprendido en la primaria, la escuela superior, lo que ha aprendido en este curso, se lleve a la práctica en la escuela, en la unidad educativa, donde van a trabajar y a desempeñar su profesión el siguiente año, ¿no? Entonces, muchas felicidades, no tengo ninguna pregunta, solamente felicitarte por este trabajo, por la cultura chiquitana y empezando por la lengua bésiro. Tal vez haya algunos variantes, eso también hay que valorar, la cultura propia del pueblo, de la comunidad, y transmitirlo a la siguiente generación, ¿no? Chapie aemo Tristán, ponente na mesura, aemo. Tristán, para que sepa, ahorita está difundiéndose su evaluación virtual a través de YouTube y nos están mirando todos, todos, ¿no? A nivel nacional e internacional. Tuviste la oportunidad. Primero, quiero agradecer al Instituto Plurinacional de Estudio de Lengua y Cultura a nivel nacional a la cabeza del hermano Erasmo López. Y segundo, agradecer a nuestra organización matriz, que es la Organización Indígena Chiquitana, OICH, a la cabeza del gran cacique Carlos Cuasace, y el secretario de Educación de la OICH, el hermano Juan Carlos Pesoa. Y gracias a estas organizaciones se ha tratado y se ha hecho el logro del Instituto de Lengua y Cultura Chiquitana en Todas aquellas personas que están a la cabeza ahorita, que ya le mencioné. Entonces, con este objetivo único estamos haciendo toda la nación chiquitana, con la cabeza de Carlos Cuasace, y también el hermano Carlos Pesoa, secretario de Educación de la OICH. Y también, por ejemplo, a las organizaciones de base, en este caso aquí la CICC Central de Concepción y de ACISIV de San Ignacio de Velasco, estamos coordinando todo. Gracias a ellos que nos están cooperando, estamos coordinando muy bien, llevando adelante nuestro desarrollo de la lengua de toda la nación. Por eso, cerramos su participación, hermano, muy bien, felicidades. Muchísimas